Kualo? I a ti? Tambien te plazeria ambezarte el ladino? Entonses, vate al atadijo i enrejistrate en muestros kursos de ladino, ansi komo en muestros atelyeres de Rashi i Solitreo. Al vermos. Mutangano. Mutangano, una persona, por enshemplo, yo i mi mama yamamos mi padre de Mutangano, porke mi papa es muy grande i muy pesgado. Ke interesante. En el interview ke metimos kon Marcelo, mizmo el mos dio unos biervos ke tenian sentidos en su famiya, no? I mizmo el mos disho mutangaro. A, el dize mutangaro. Aha. Mutangaro. Aki es mutangano. No, kon N. Kon N. Mutangano. Si, es muy diferente. Ama ay biervos ke los izmirlis avlan komo perde para las kortinas, el kovertero, kualo mas? Por enshemplo, mi famiya dize almesha i no pruna. Yo deskuvri esto despues. A mi me parese ke almesha no es dialekto izmirli, sino ke sarayli. Yo, de ande para ande mi famiya tiene relasion, i por esto esto bushkando mas de mi famiya. Ama no se. Ke interesante. No, si, si, almesha. Klaro, no. Si, sigir los manaderos de la famiya por los biervos ke kulaneavan, no? Si, si. Ke interesante, ke interesante. Bueno, bueno, Italo, antes de meterla, ya para eskapar el interview, ay kualseker koza ke te plazeria ajustar al interview, kualseker koza ke no te demandi, ke te plazeria meter? Bueno, i deshame pensar. Bueno, yo solo keria dizir ke el ladino no va a murir konmigo, kon mi, no va a murir kon mi. Yo penso de transmeterlo i de pasarlo a mis ijos. Sovre todo kon esto de mi jurnal, porke si esta en Solitreo i si mis ijos van a kerer saver kualo esta eskrito, kale ke yo les ambeze el Solitreo. I bueno, puede ser ke en unos anyos despues de mi muerte, ke este mas aya, ke yo biva en los 120, si kere el Dio. I despues de mi muerte, ken save ke eyos van a azer un livro, a eskrivir un livro en ladino, ken save, ken save. Ama, yo penso esto de no deshar murir en mi famiya. Nada, nada. Maraviyas, maraviyas. Ansina, este es tu mensaje para el avenir de la lengua. Si. Kale ke vos ambezesh la lengua, a los, todos, todos, todos. Sovre todo los ke son sefaradim. Si dizes ke sos sefaradim, kale ke te ambezes el ladino, no deshalo murir, no deshalo. No, vedra, vedra. Esto es el Dio ke te oiga. Bueno, karo Italo, mersi muncho por este interview, por tu tiempo. Te rengrasiamos por tu jenerozidad, partajando kon mozotros tu istoria personal. I mizmo a toda la djente ke mos esta viendo, sanos i saludozos ke estesh todos i todas. I esperamos ke vuestra vijita tenga munchas i muy ermozas ermanas. Al vermos. Mersi muncho. Al vermos i estesh todos.